Anai ană, lŭp dêh ñu tha kơ anai, lŭp sô ñu glŏm lĕ, anai lŭp phrâo. Anai. Čah brơi anai, čah ñu mă. Đar kơ rê anai. Wah, rê wah anai. Wah, sê kơ mơi. Jŏng anai anai. Rê kơ anai đa jĕk hăng bit anai. Thâo, thâo mŭt ta. Hăng bit anai ta. Thâo mŭt ta. Ƀuh yơh. Hăng bit ček anai. Ček, phun krim ček anai. Thâo mŭt ta. Yua kơ rê. Mơ̆ng. Kơ yua kơ mơi. Ơ, salah. Phiong. Wah, hŏk kơ ček mă. Jĕk anai. Hăng kơ ñu jĕk anai mŭt ôh lah. Mŭt ôh lah. Lŭp phrâo, 1 triệu 7 lĕ blơi. 1 triệu 7 anai, lŭp anai. Bơm mă. Brơi grik tơ̆ng bơm kơ, ta ơi, tơ̆ng ka ñu bơm hĭ. Ta đah ta ơi. Anai, dêh anai. Ñu kơ hăn wĕt ôl sŏk lă dih anai. Anai, wĕt anai, jĕk anai. Čang wĕt jĕk. Hia. Thơ lĕ, thơ ta, čơma ñu hŏ thâo blah blĕ anai. Thơ yăt anai, krĕ lĕ, blĕ blŏng, krĕ blŏng, tơm anai, blŏng. Tơm ta hăp, ta jăn. Ui, ê. Čong. Anai, jĕk anai, năp, grik, klan, jĕk, bit anai, bit ček anai, mŭt ta. Ƀu jŏng ih. Anai, klâo ñu anai. Anai kơ kra kơ anai čeh anai. Yua kơ rê kơ. Tar kơ. Mă mơi blơi gih aja tŏ kơ blơi gih anai mă tŏm mơi. Tơm anai mă ƀĕ blơi tơm anai. Hă? Mă ƀĕ. Pă hluh mơ̆n anai. Pă. Pă anai anai. Ô, ñu juă yơh grê thâo, lŭp sê prŏk anai hmâo tĕ ôh ta, kơ anai. Brơi gih glông anai hĕ čă. Ñu mă tĕ, ñu čang ai grik tơpel. Pă ôn lah, čang ôn hiăp đơ̆p biă anai mlâo biă anai. Pă ôn. Pă ôn ngŏ. Anŭn čang ñu mă kơphê ñŭm anai, hiăp anai dơ̆ng wĕ. Pă mơ̆n anai. Sô lĕ gơ̆ lĕ. Čang blơi anai wĕ, jŏ tŏ anai. Wĕ, mơ̆ng săm anai, yang pơnoi biă hă. Ư. Ƀơ̆ng ngă čŏp čŏp. Ô, ñu brơi tŏ kơ sê ƀơ̆ng săm mơ̆. Anai. Sê ƀu brơi ôh. Sê ƀu brơi huă lĕ, añăm ƀu brơi ƀơ̆ng lĕ. Brơi bit anai lah. Ơ. Klă rồi, klă mơ̆n. Kơphê brơi ñim lĕ klă. Brơi ñim lĕ. Mă hruh ñu ta. Kơphê dăl ƀu lăt mĕ, gih brơi gih ñim anai. Kơphê dăl lăt. Lĕ ñim mơ̆n thâo tŏ, ta ƀuh lĕ hlâo anŭn wă lĕ mĕ hŏ. Ơ, mă wă lĕ vi khuẩn. Ê, hăng, tơp hăng. Ê, hăng. Tơm phê rơ̆k čoh anai hă? Ê, rơ̆k bơm. Rơ̆k čoh anai. Ô, kơ anai tăk anai. Tơt ƀơi yăt anai. Yua năp đơi bơm. Lĕ kơ, lĕ kơ mơ̆ng sang ană kơ. Mă lĕ. Thâo. Kơ sang ană hă? Lĕ kơ mă ôn kơ. Mă ôn. Đơ̆p grưh hên bơm, bơm gah ngăn anai kơ. Quay á, yang bơm kênh. Không chừng bơm quay. Không chừng bơm quay. Ƀing anai ñu lươn hĕ, ñu hel kol anai. Hĭ? Ñu wĭt anai. Kơ dŏ ñu ƀing anai lin kơ kil khal. Dŏ ngăt nah. Bơ lah cà phê jŏk anai nê, ñim nê. Cà phê jŏk anai nê bơ. Dua cà phê jŏk kơ abih lĕ anai. Kâo hăn kâo nê ñim abih lĕ cà phê jŏk mơ̆, ăn kâo pơngăn. Ơ, cà phê jŏk kâo kơ rŏ, cà phê blê, tăč anai. Kông anai đĕ ka kơnang nong. Mơ̆ng đăo ta. Kai se ñu huĭ kâo mơren, mơ̆m ƀu dŏ. Ƀu dŏ mơ̆n ta. Ngă nong mă taih lĕ taih nô, taih lĕ taih nô, tơl lĕ tơl biă. Tơm kâo tơl lun, khăm tơl lun biă. Ƀu dŏ. Ơ, ngă ka reng wă lŭp se đa, ră mŭt kơ sŭp ñu, ăn ngă. Ñu. Lŭp prŏng anai, ñă rah. Lŭp. Sang ai krik. Ơ, yua kơ lŭp teh anai nê. Samơ̆ phŭt ôn čang lai, lŭp teh. Lai ñe ñe. Lai ñe.